Kerina tuan pemamanan. Jadi, sotikan ame puhun kami. Tuhu. Tambah tule nini kempuna, enggo roh kendin selamat, roh kendin tebak-tebak tangguh kami dah. Jadi. Bagenda kepe tuan pemamanan. Lelaus kita be Jambu Mamang. Tuhu. Lelo kita be Kuta Seldok. Mangan pinang te kandu pemamanan karena kita mulai gat mecerok. Alhamdulillah. Selapis nari tule tuan pemamanan. Tuhu. Pekok-pekok dalan Buluh Biang. Pentong kolu tibakan Ketambe. Jadi. Ngerokok te kandu tuan pemamanan karena kita senang ate. Tuhu. Kusurungkan lebe da tuan. Jadi mungkin semangat itu senang ate. Jadi mau senang hati kawan. Si kandu suruhkan tuan sukut nggo aku perhasilkan. Jadi kai hajat pasal penian du teruskan so. Jadi sayurte tuan pemamanan sayur bakut. Tuhu. Acem da acem mamang. Aku jadi tuan sukut, kanduna jadi tuan pemamanan. Alhamdulillah. Jadi, bagenda kepe tuan pemamanan. Sebelum dan sesudahnya aku mecerok urut kandu, terlebih dahulu lebe aku minta maaf. Tah lot kena han cerokku si lepas, si lepasnya dia buat-buat kena kita nak baca. Jadi. Tah lot kita nan cerokku si tading, si tadingnya dia buat-buat kena kita nulis. Jadi. Tah lot dipenan si lupaku, si lupa jadi kandu ku si ngerti. Insya Allah. Tah lot dipenan si kurangku, si kurang jadi cukup balas kandu ulang ku bisa baliwaskan. Insya Allah. Selapis nari tule tuan pemamanan, tah lot mimpi cerokku si kurang kembang, pengalalo kami si kurang tengken, tingkah laku anak mudano si ndak tetah, bekas si kami tandokkan si ndak pas, aku mengangkatken jari sepuluh, ditambah tule kepala satu, untuk mengambil maaf di pekan bandu. Iya. Saudara keri-keri kendin tuan pemamanan. Jadi piga-piga wari si enggo lepas. Tuhu. Piga-piga wari si enggo lewat. Anak malu nurut alat baindu. Nganting kenggawan bandu. Seumpama nakan serimah sumpit santing. Ngati sebandu bahu si nelaya lepas, si tanggung si berat. Tuhu. Itu kawinken anakna. Mada kepe cukup di bagas edi, mada kepe cukup di bagas enda. Lot kepe kembagah ni katil kena. Bagah ni katil kena enggo kandu kembangkan. Tepat kepe pada sewari enda. Guguna matina, waktuna ketikana, itu kena kepe muncitna, me kepe buluh ni matina, kekuat kepe manuk babahna, kandu roh hadir batahuan kami enda. Alhamdulillah. Di bagas edi kami pini perintah si usul kami. Jadi. Sopir tuan indung kami. Ni petepahi tule tuan sukut. Tuhu. Kita ni kami pakai kena bandu. Kampil mesupit sabungan si lima-lima. Jadi. Kota pun bisa nahan kandu. Kota bisa gahat kandu bagus. Jadi. Oh, ni buat kami dah. Kedua ni nahan kandu sampai selesai. Tuhu. Mada kepe cukup ni bagas enda, mada kepe cukup ni bagas edi. Lot kepe tong penindihna, rial merancak kata anak rang jahe, tembaga meketuk kata anak rang julu, dagang melipat kata anak Babussalam. Enda ma besar ni wali kerana malu, besar ni malu kerana wali. Enda ma besar ni wali. Soh nge bandu. Assalamualaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Pertama-tama, benda ma kita rerut mengucapkan puji syukur te tebeken Tuhan si Maha Kuasa. Jadi. Karena dengan limpahan rahmat serta karunia sida. Jadi. Sehingga telah suari enda kita dapat tandok sepapan di rumah si metuah ya. Jadi, alhamdulillah. Begedi kana selawat berangkaikan salam, tak pernah bosan-bosanna kita menghadiahkan pahalana tebeken junjungan alam, yakni Nabi besar Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Jadi, kabar enda Tuan Sukut, sebelum nengah ku sahuti cerok du, jadi, tendah nari aku pe terlebih dahulu midokan tabi besertakan maaf. Jadi, karena menurut lisikku, aku enda ma kata kalak setua dan kin sumbang petandok. Seharusna Tuan Sukut diatur umur kandu nge pantas tandok ni hulu nan aku nge si nila dah. Tapi kuna dala Tuan Sukut, karena enda nggo berupakan budaya te. Kata kalak kin ya masihna si mudana sedang pelebatna di datas ya. Te ketegun dalam atau kidah bagas enda nggo kin kebiasaan te, edi ke enda ma aku memidokan tabi besertakan maaf bandu. Jadi Tuan Sukut, ti meketito tangan serayap, kiring cekato, sikal merokok mada mebako, pinang mesecor di tepi pulo. Ku bukai tingkap Tuan Sukut, bekas ku ngato, ku idah wajah du, ateku ndak nai merasa cemaho. Karena deh kalau let pe kin nahan aku salah Tuan Sukut, bandu nge kasku nungkun beserta kasku mido. Ken tambahanna tule Tuan Sukut, sesuai kana rut babah ragah du teluari si lepas. Tepat kepegena, sesuai kana rut cerok du daki. Wari kepegena matana ni bukuna, ketikana waktuna, kami hali ba batang ruang du. Amak pe mebelang go kandu kembang, kasur melintang melapiskan uis selendang. Kami pe tandok rasana bagi di datas awang-awang. Mada kin kepegena Tuan Sukut sengkerot dengan kedua kerot pebelin ate du terhadap pemamananna. Secara jelas rut nyata Tuan Sukut go ma kami idah. Kandu surukkan pe tadi besar no wali karena malu nindu kampil mesukit. Sitok nungkun aku Tuan Sukut. Enda pe karena menurut ujungna kandu idah. Lebih nengah anu mangan sirih daripada handa. Kai kin sebenarna makna sabungan si lima-lima si merisikan kampil, si merisikan belo selembar, kapur sempalit, kacu sembabah, pinang sembeke, bako sekento. Enda ma Tuan Sukut sebelum nengah si kandu duruk enda ku terima. Kandu pejelas ma lebe ken alang bekal kuni wari pudi. Begedi ma kabar enda, soh ma enda bandu. Alhamdulillah Tuan Sukut. De kandu sungkun nge ni sabungan lima-lima di, aku pe nggo metua. Mada. Tetapi baiklah sebagai pendapatku kuterangkan bandu Tuan Sukut. Sabungan si lima-lima. Pertama kesa isina ndai belo senusun. Belo senusun dia adalah jema si nterem. Jadi kedua se kapur, pertama kapur sempalit. Belum. Kapur sempalit dia ini mekendin pengulu kuta jadi kuta. Jadi pinang sembeke dia ini si metua kesana. Jadi bako, pinang sembeke dia ini anak belagar. Bako sekento dia ini anak bujang. Luka kita pening ma anak belagar bujang. Pinang pernah gunung ngidul. Mabuk. Ini ma pinang sembeke adalah belagar, bako sekento adalah anak bujang. Begedi ma pendapat Tuan Pemamanan. De mada menopang, tolong kandu si. Kabar enda Tuan Sukut, kai si kandu pejelas ningku ndage hoya aku enggak nguji cuba bang dapa sebenarna pengetahuan du. Hangat kin aku metoh sebenarna kandu idah ningku ndage tubuh tong muda, akal mangeso, pengalaman pe mada bue. Kai kin halina Tuan Sukut, deh memang go kin sempurna si kandu sebut enda. Lot na kepegena sesepuh adat te ni handa. Dak hali ku kasi kita sungkun lebe tebeken sesepuh adat te. Deh go kin sesuai kasina mungkin kadang edi kin makna sabungan si lima-lima de. Ya, enda pe angkat tangan jari sepuluh Tuan Sukut. Kita sungkunkan lebe tebeken ketua MAA kata kami. Walaupun mungkin kadang tak nanti. Jadi mungkin kadang bagas sebulan 2 bulan de. Ya, de go sesuai mengena edi kin kadang ya makna sabungan si lima-lima de. Kami mohon kesediaan du. Cuba ma kandu pejelas apakah enggo kin keta. Begedi ma kabar enda, cuba ma kandu sohkan bami. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Kepenakan Tuan Sukut ni bagas sukih, kami pangan dalano di tepi lawe. Anak Natam si payah latih, anak Salang si senang hati. Sayur bakut Tuan Sukut acem namaman, laus tandang bepuluh bongi. Ni hano sukut ni hande pemamanan, ate te ulang pejawe-jawe. Tedah bang tuaku dan saudara-saudara, para kaum bapak dan kaum ibu. Sebenarna aku pe de ngidah mik pake guguk ndak mecerok, lebih-lebih go kena persilakan. Enda hoye kata mengguru, tetapi karena libat kena lagi masalah majelis adat, mbue sitok pasir tanah enda kujelaskan untuk kita ketahui. Tuan pemamanan nungkun sabungan si lima-lima merisikan pan pinang, belo selembar, kapur sempalit, kacu sembabah, pinang segita basa bako sekenta. Mada ku silap, mada ku salah pemege kata guru kami ndube. Yang maknana ndak lain ndak bukan adalah belo selembar enda me kekira kebesaran daripada tuan rumah be pihak deberu. Jadi. Yang kedua, kesen nina kapur sempalit edi adalah tugas daripada pengulu ni kuta, baik pengulu Salang nda maupun pengulu ni Natam. Kacu sembabah enda megunana kata kalak ndube, kata guruku ndube de mada ku silap menjelaskan enda. Kacu sembabah enda adalah untuk daripada simetue ni kuta. Sedangkan bako sekenta enda me nikatakan yaitu untuk belagar rut bujang. De mada ku silap kata guruku ndube edi me maknana, de kurang rembang pe ndak salah balik enda rinan kenin hampat aku. Salah ketua cerok ninde nindu, mada lot aku mehangat ate. Begedi me kabar nda soh menda bandu. Cuman pedah-pedahku tebeken Tuan pemamanan enda, guru te, hati-hati kau mecerok. Jadi Tuan Sukut, secara jelas rutna tunggu megeken dijelaskan oleh Ketua MAA. Jadi kabar nda Tuan Sukut, karena ketidak situasi di pe bagi si kurang mendukung. Kata kalak sentue kin Tuan Sukut, ya, Kisam Kute, Kisam Terambe, kulam na bagas ikan nembui. Maso ndekah su kita mecerita karena tuku saudara lebe nggo mulohe. Jadi sabungan si lima-lima si kandu durukken nda. Kandu lapisi kana tule rut tembaga sebentuk. Mada nenge ku terima, mada kana ku tolak. Ku terima kadang tah segera su, ku tolak nahan mate kalak seolahna kita ndak sekade nanti. Sitok nungkun aku Tuan Sukut. Nggo kin sesuai kandu bahan-bahan, belinna ken penindihna, beratna ken timbanganna, rut gendangna ken landokna si kandu durukken nda. Enda pe Tuan Sukut, nanti kabar kami cuba me kandu jelaskan lebe, karena ulang kami nange menghasil kesemakan. Begedi me kabar nda soh menda bandu. Bage enda memang wajar, Tuan pemamanan, memang wajar kandu sungkun. Kandu sungkun kin asam bukuku, asam bukuku datang ke teri moliran. Kandu sungkun kin pernah hapus sengku. Dua kita datang sedang. Alhamdulillah. Kabar nda Tuan Sukut, meleluk-leluk kepe dalan be Gayo, nangkih turun kedah lengua. Sungguh taboh mecerok rut kandu, ibarat kayu si sedang mebuah. Si kandu durukken nda kepe kena Tuan Sukut. Asi gie nggo kandu sebutkan gelarna, mada kepe kena kandu mela bagi duko gelari dirina. Mudah-mudahan Tuan Sukut duko si pet gelari dirina. Duko si sangat ken pengaci galak kana ken penjaring ni wari pudi pagi. Asi gie nggo kandu sebut jumlahna Tuan Sukut, mada nenge terima aku, karena lot na kepe kena bilangan saudara si julu pih dage ari. Jadi nanti kabar kandu lebe, ku kabarkan lebe tebeken saudara. De sekira menerima nahan Tuan Sukut merahe atendu, de sekira mada ya, arih kita tule ketera rembang tabohna, begedi kita bahan. Begedi me kabar nda. Jadi saudara-saudaraku si pihak pemamanan si julu dage ari. Sebagai penindih sabungan si lima-lima nda si durukkan saudara te nda. Kata jelasna hoye si cutna, hoye kana si penengahna, si belinna ngenda si durukkenna. Kata jelasna saudaraku keri-kerina pe, si 32 na. Kune kin kekira nggo kin sesuai ken penindih sabungan si lima-lima nda? Alhamdulillah. Kabar nda Tuan Sukut ningku nage, nanti kabar lebe kandu, ku kabari lebe tebeken saudara si telam. Nggo pe ku kabari tebeken saudara si kandu durukken nda, nggo kepe kena menerima, bage si kandu pecinta kepe kena si kandu peulih. Mengau me ku simpan ken enda Tuan Sukut. Jadi Tuan Sukut, selapis nari ku kabarkan bandu. Sesuai menurut undanganndu, wari enda kami hal yang bebatangan ruang dupul ngarak-ngarak malu, dupul ngarak-ngarak bebere, kami naruhkan malu kami. Semula pengembunan nari soh be hatu ketanggandu nda. Jadi ya, kata kalak sentue nen kin Tuan Sukut, kalak meralong wajib mecanang, sebelum nangkuh ngembu lebe. Ulang kelok su kehadiranndu, kandu engkah hadiran kami nde kandu mengharap berat mejenang. Lot ngende sekedar luah ni nini terhadap ni kempu. Sebelum nende kusohken bandu Tuan Sukut, sitok pedah-pedahku bandu. Kandu idah keri-keri mamu nende dage, si julu nende dage ari, kata kalak sentue nen kin. Hoye kayu si rampak magebun nemu kas ndu celigen. Made kana kayu si mbelin nemu kas ndu cahanda. Ndak ubahna Tuan Sukut, mamuna si julu di dage ari, kata kalak ndube kin ibaratkan ampung-ampung pegeluh pe. Nikatakan geluh uratna cimbo, nikatakan mate bulungna ijo. Asi gie kandu idah kami nde dage roh julu nari medolan-dolan. Rampak magebun bageken bulung jejabi, tapi buahna Tuan Sukut macecuo. Enda lot sekedar luah ni mamu, luah ni nini terhadap ni kempu. Enda me soh mende bandu. Jadi sebelum nende kudurukken, sohken kandu nahan tebeken sukutna, ulang me ende menjadi upat puji pagi. Bage kana pahame puhun ndage, lot kana ngekanting sukat dina merasa co dengan kendua co. Nikanting kena gawang, nijujung kena kana lot na pengidahku ndage kado alah kadarna. Jadi pe Tuan Sukut, soh mende bandu harapku, pedah-pedahku nde kandu imani. Begedi me kabar nda soh mende bandu. Begende kabar Tuan Pemamanen. Tedi. Timo gading simpang ne telu. Tuhu. Pasal melantang. Masih kin kan di mana malu, arak perinding medolan-dolan. Tedi. Selapis nari tule Tuan Pemamanen. De laus kite betul burung sempere, nyelok kite betul langlang. Tuhu. Masih kin kini mebere dan sayang kin kini meturang. Tedi. Jadi selapis nari tule Pemamanen. Ende pe ende kutu melihat, kutu lena, kutu melihat, gugong ende kutu gerak. Tuhu. Wari Selasa Simpang Semadam. Tedi. Pekan Simpang. Kami made harap merem lanjut, asal terhut kite tandok depan. Alhamdulillah. Amanah benda tule Tuan Sukut. Tuhu. Simpan di bekal ajang kami langit. Made kus bagian di bekal kami bumi. Tedi. Kite Tuan Sukut. Ku berkaitan. Beisa isi kan Pak Suti. Selapis nari Tuan Pemamanen. Laut. Tuhu. Simpang Empat dalan Lawe Sagu, dia bahkan hubung dalan Kandang Mbelang. Tedi. Maka aku be kandu, belagar ndu kusuruh gak mehidang. Sabar be kandu Tuan Sukut. Karena kami pe made rasine nenge jelak tandok depan rut kandu. Jadi kabarnde Tuan Sukut ya, nggo tuhu kin gelam gugong di hari. Kate kalak ndube kin Tuan Sukut, banjir bandang ni Simpang Semadam soh kane be Lawe Mengkudu. De tuhu kin belagar ndu sikel mengidang, ulang lupe ka sandok tengulu. Julu ne Natam si Kute Jongar, ikan teri si imbang gundo. De tuhu kin nahan kan belagar ndu sikel mengidang, ulang lupe ka sandok pahar. Begedi me kabarnde karena, Tuan Sukut, waktu kan nidah ende bage semen kurang mendukung ya. Kami pe pihak Pemamanen nggo kin izin belagar ndu mengidang. Begedi me kabarnde. De sampai ka nang mengidang Tuan Pemamanen, ya rasine tong sakkan ate ndu si sikel kandu sohken. Nemu tong kandu sohken Tuan Pemamanen. Begedi me kabarnde. Begedi ni Tuan Pemamanen, de nggo izin kandu. Dewa kite be Kute Natam, tentu kite be Kute Jongar. Jadi. Kite buat dua lah mencaram, tapi buat ni pahar. Tedi. Jadi selapis nari Tuan Pemamanen ya. Ende pe kan nidah ningku ndage aku nde tubuh tong mude. Kadang tah let nahan ndage pecerokku Tuan Pemamanen si kurang rasine bembang na bandu. Karena ulang let menjadi upat puji ni wari pudi pagi. Ende me kami pihak Pemamanen memidoken maaf tebeken kandu keri-keri Tuan Sukut semanto de. Jadi sebelum dan sesudahne pe Tuan Pemamanen, kite songkok tapi dulu maaf. Tuhu. Jadi ni bagian dia mengidah Tuan Pemamanen. Galuh tu galuh setaba. Tuhu. Jadi siapa akan memberikan kenal bagana kan bidang. Jadi. Bidang tu dia.